Pha khona liata, a vaw reih khei cha cha cha. He video he, nama vaw mei ton ta, pahno lei zaw kha, nama vaw pahno sa bi la, share kha nama vaw to sa bi la ta kha, ei cha vaw hawh khei va cha. Vaw reih he la, la ti au lin va he ta, cha ki ve ta vaw reih an ta, a reih zaw cha ki si thlong ta, du sa ve ta vaw reih a vaw zuan ta, a vaw cha ki ta mo khei cha nama tu kha nama vaw nge thai mo vaw ta kha, cha vaw hawh khei e. Kei, pha khona liata, Nai tlia la ta a au va, a mei phei chau fo, a Mara chau fo. Ei de la ta a au no, nama chau le ta, ke pu pa ta lo no, a cha hi. Kha ve ta chau mo la. Nai chi la va, hi tlu na ta ru no va wan ta, ra a bu va ta, chau fo chai khe kha. Ei de la a za ra e ta, cha le cha ta, mia mei hu i cha ta. Nama nei ya te le ta, nama khi nama ra te le ta, ramo ei te zo, a pho ei te zo, a se ta, pha khu ta, a za tu a za du chau va, chau le ta, pha te ta, mia mei hu la i cha ta. Nai tlia la va, no, ma u no a cha va, Mara fo a cha va, nama chau le ta ki pu pa ti cha lo i ne. Kha zai tu ta, nama tu nama se na von ta, ko nama pa cha na ve he, a bi ta. Bon ha cha pi la mo ai se la tla na, cha pi no mo mo se ta kha, ki private ta, nama he ko le ta, vaw reih khei va cha. A pha nai ne le ta, reih khei cha cha cha, question a au cha. Hi Mara ra he, SAC vaw tai khai hi hi la, vaw tai khai hi la, Mara ra he, CNA ta mia u a ma ta va. Vaw an ta, lai no rao le ta ma au ma ta ve he, bi he si na au ta, a cha cha, vaw reih khei va cha. Cha le cha ta, a ta nai le ta, ampo didi po slide theni zau ta a ri chi va cha. Cha ton ta, ampu Solomon zau ta a vaw ri chi va cha. Cha ko a pa zau ta Mara ri a fe ta ta ki ta vaw ri khu. A fe bele le bi ta ki ta vaw ri khu. Cha cha cha, a ta nai le ta, Mara ra khi, SAC au khu li va ta. SAC au khu li va ta. A ta nai le ta, ki mai te ta, Mara len ta ta, ki mai te ta, a phi khi ba re la ma cha ro. Ta nai le ta. Cha cha ta nai le ta, kha ma phi thai khu va te cha mu lai. A ta nai ta ta, ma bu hia cha. Cha kwe cha, SAC au khu ma ta cha ma au khu ve. SAC au khu ve, ki mai te ta u thia cha. Kha tlu cha tam ha ta. A Mara hi, vaw tai se hi la, vaw tai se hi la, CNA ta, CNF hi ta, Mara ra hi, fa kha ta ma ta, a che na non hi ve. No fa kha ma ta Mara ra le ta, no fa kha ma ni no o ve. Lai no zau ta, mia u ve. Lai no rao le ta se se o pi. Cha cha cha, Mara CDF zau ta, a pa chi va cha ta. Mara ze pi ta ma pa cha chi va cha. A ta nai chai khe na, chai khe no cha. Lai no rao le ta au khe pi. CNA ta mia u ia ta, ta ba khe. Pa cha i cha ta, a ta nai le ta. CNA ta mia u ia, cha ba ta ki mai Mara ta ta, ki mai ta ta. Le ne kai ma cha ro, mi thi ma cha bu ro, ki mai ta ta, ma u ta ba khe. A ma phi khi khe. Khi am pa cha khe, a dai li va cha. A dai vi. CNA ta Mara hi u a ve. Ze khe le ta thao khe ri khe, ri nga va cha. Lai no ta ze khe le ta thao nai ri nga, mia u a ve. A ta nai le pa cha ta ve. Mara ra khi SAC au khu li va ta. Zu phi ra khi SAC au khu li ta. A ta nai le ta le tui ta na ma mai ra cha cha. Zu phi ra khi SAC au khu li va ta. CNA pa khe cha cha a au ma ta nai le khi zu phi ra le ta. Au vi. CNA kha ma tu o. CNA a rai cha a cha re kha la cha dai ra cha. A khe ra cha. Cha cha a cha re cha ho e. SAC. A fa ne ne le ta. A ta ha ta. Chin ra a ko nge ba. Chin ra cho le ta. Le ne kai. A ko nge no khe. A ra a cha li le ta a ko nge khe. Cha ta pia ta i me tu pia ta a khe di khe cha. Le ne ta phi si no. Mi thi cha chi ta a phi khi o. CNA cha, Chin ra cha ta, rai a she va. Ra ri a mei ho tu va, ra a mei ho tu va. A cha. A ta nai le ta am pa cha ra cha cha. Ei de am po khi ta. Ei de rai khe khi ta. Chin ra cho le ta, Chin pi ne cho le ta. Le ne kai, mi thi a cha bu cha. China a cha bu cha ho ve. CNA, CNF am pan hai. Mi au hai ta. Chin pi ne le cha, a hawh ve mi thia cha ba, a hawh ve le ne kai a cha, a pan hai. Cha cha hawh ve, CNA, CNF am cha. Ta lo zo ta pan hai ta, Thailand zo cha se, a pan hai. Singapore zo ta, Chin ra le ta, CNA am au ta a pan hai. A ta nai PDF pan hai vi, CDF pan hai vi, CB pan hai vi. A sai no mai ko ta, a hawh ma ta pan hai va, le ne kai, a pan hai va au tla ve. A pan hai va cha, CNA, CNF phung la pan hai. Cha ba cha ta, a ta nai le ta, CNA ta fa khata ma ta, Mara ra hi mia u a ve. Fa khata ma ta, CNA hi ta, Mara mia u a ve pan hai mo vo. Cha cha cha, ki mai ama u no a cha va no, hi la le ta, MTC, MDF no. Na mai na ma pa cha na cha, lai rau, lai no ta, Mara ra hi u a ta. CNA ta u a ta. Lai rau le ta au khempi, CNA ku rau le ta au khempi. Ta mai mai ta nam pachâ khei cha, ei pachâ va, a dei vei. Cha cha dei vei. Khatinah rai ta mia u a vei. Atanoh liata, Mara râh liata khi CNM papuh zaw khi. Pu lam te khi. Mei pasai hmeh ta, ama ta ngalim hmeh ta, ama ta lei khi. Nei zeu a chichi. Khâ vâ ta ma nei zeu a chi CNA Mara râh ta ama papuh cha phe chi va ma. Why? Mara râh liata CNA au cha phe vei, ama papuh phe chi ma. Question au. Ta cha khâ vâ ta ma a phe chi ma ta. Question cha pi hri. Khâ vâ ta ma CNA hi Mara râh ta ama papuh. Khâ vâ ta ama papuh sa, khâ vâ ta ama papuh. Question vo, nam pa hnei pa fen ra vo ri khei. CNA cha, Chin râh u liata rei, cha rei a mei tu va, a vaituhpa, râh a vaituhpa, a châ. Mara râh khi Chin râh châ ma, question, a châ nama ta khai. Cha cha Chin râh liata cha, CNA cha, a au, au nano hnei va ma. Question. Au nano ama hnei chu. Example ta a bo ring la va kha. Saiha liata, ID Mara, ID Mara la le te se na, na pachâ thai la. Na chi ne tle te kha, a rai rung va ta, ID Mara de rei ta ta khai kha. Cha chô liata cha ta, atanoh la Saiha liata khi. Saiha liata khi. ID rai ke a ko nge he la. A khau kha, ID rei ke, Saiha cha hi. Au thei va chi. ID rei ke au thei va chi, ta nano ama hnei ama. Pachâ teh. Cha cha ama papuh thei ama Saiha râh to ta. Saiha râh to ta. ID rei ke ke au thei va chi pu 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 ama ta thei ama. Na mai te khosia to ro ta vei. Ama ta thei ama, ta thei am pi. Kha vei a râh a vaituh, ID rei ke la cha. Râh a vaituh, ID rei ke la cha. Atanoh liata, kha, se si liata, ID rei ke ma au. Na, cha chi ne ta. Kha, hi la liata. E na la liata rei ke ma au vei nge the. Cha la le cha ta kha vei hi ta, CNA ama au ne pa la khi, che la khi. ID rei ke au vei nge the. Fangko le khi ID rei ke au nge the. Fangko no khi ta. No au thei chi ID rei ke zu ki me na au pi. Ama papuh thei ama. Papuh thei a vei. Kha vei a râh la bai. Cha hawh cha ta atanoh CNA hi. Mara râh to pu lam te hi. Nei zu a chichi. Ama pachâ khei. Mara chau fo mai mai te CNA a papuh nga vei se. Ki mai ngu lu. Ama nei zu ma. E na ta hra ta. Na me CDF Mara ta. MTC, MDF na ma dau, na ma rau, na va. A châ khei cha. Pi vi am, ama cha pu vo nei me te. Me ama pu, ama pu chu. Pachâ teh. Atanoh a râh a cha li pi. Arakan Army. AA pi cha, Chin râh ma bong ni khi chu. CNA a râh cha sa ama papuh chu. Pachâ teh. A châ cha CNA te AA Chin va ma a pu. No. Pu vei. Pachâ teh. Na ma ze nei ka ta pachâ teh. CNA Mara to, ama papuh vei a dei va châ ma ta teh. Hi, Arakan Army, AA Mara râh, i ma vo ngi khi hi, a dei va châ ma ta vo pachâ khei teh. Khâ vâ ta ma, a râh chau, fu a cha sum bi kha, ama papuh, atanoh le mei um vo. Mara ta CNA papuh sy, Zophei ta papuh sy. Hakha po papuh sy, Lautu po CNA papuh vei sy. Kha le ma CNA, a o ai na. Pachâ teh. A ei chi vaw ta a râh chi lei ta ama papuh chu. Pachâ teh vei. Democracy Mara râh cha hra sy. Chin pi ne democracy cha hra sy ama teh kei cha. Cha hawh tai ta ama pachâ hawh chu. Pachâ teh vei. Cha vâ cha ta CNA hi cha cha khatinah rai rai ta mia u a vei. A râh la mai yo. Cha a chô liata a va Maraland teh vei ta a di a pa ta. Cha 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 la pi zo ka ti a phu pi yo. Cha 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 a Chin pi ne le chô liata, Chin le khon shi ta va, ta Chin ne te, Chin chu za au ho ta, cha Chin chu za le cha, hi Chin chu za cha ta, hi le hi Mara pua ko pa zu ho, Zophei pa pa zu ho, Lautu pua pa zu ho, Hakha pua pa zu ho, Thantlang pua Mindat, Falam a pa zu ho hi le hi. Cha chô lei cha ta, rai kha ama she ka lao, ama yan ta, ma on le ta, ama ta fi kio. Mara le ta fi kio, zu pi le ta fi kio, a ra nei ta, a hau ma u a ve. Cha ta rai ma she o. Cha cha chu. A chô lei ta a au re cha. Palita ma au ba. Mara pi chô lei ta. Palita ma au ba. Cha palita ta cha a chô lei ta rai a she ba chu. A chô lei ta mhe a paru ba. A patu a palita ta. CNA ta patu no non hi ro ve a chô lei cha. A patu o. Cha pho chi a patu o. Le a no va patu o, he a paru va patu o, palita rai a cha. A dung ti o, za ta a dung ti o. Khi chua mai ho o. Cha cha cha, palita rai a cha. Ra ri, ta chene ta, AA ta, ama ra bo le khe cha ra ri tau ta, a di kha ta, a ku re kha, a rai cha. E de re ka ko nge khe cha, CNA a ku re cha, a rai cha. Hila le ta ve ra chu le cha mo la, ve re ka ko nge khe cha, CNA a ku re cha, a rai cha. Cha cha cha, am pan hei thar va. Kha ba lai, lai no ta mi ya, u yo, a ta nei le ma, Mara mai ta, zu pi ma ko u ma, a ha zu pi a fri ta ba. Zu pi ma u ma, zu pi ra ma, zu pi ra le ta, SAC au ko ve, CNA pa ku ta au ma. CNA pa ku cha au ma. A ta nei le chau pho ma pho vi ki. Cha re tu ra sai se. Kha zu pi ra le cha, zu pi no zo kita CNA nge chi ta mia za au pa di la pe fe pe ki cha za te yes la. CNA ta kita ma biam pio nom pa ne ma. Na me zu pi le cha cha re ma au. Kha ba ma ma au. Kha cha re ma ma du ku o. Kha ba ta ma au. Hi la cha re a hlu chi hi. Hi la ma ta. A pe ma pe li zu pi le om pi ta be ta biam pi nge theo. A ta nei le ta, am nei la nei le ta, a au le, a au chi le kha, cha va cha i ha. Mara chô le ta, SCC a cha dai theu ta, ama tai va khai. Cha ra zo tai ta, ama tai va khai chô le ta. Ki mai CDF no ta. AA kha Mara chô le a va nge va ta. E kha, a long chô vi. Cha va ta CNA mia au pa mo vo ta va ta. A mia au pa i. Au pa chi vi. Ki mai ta mia au pa chang mo vo. He ar kha mi au hi. Cha va ta long chô vi mia au pa mo vo. Um ta va cha chu. A ta nei le ta Mara ta Mara. A du na va ko le ta. A du a rau na. E ma tu um ta le ta. CNA pa mia pa pu va le mia ti i cha ta. Ki mai ta e mia pa pu va le ta sa pa ta. Cha ta da mia ti i cha ka cha mia pu va di la ta ta. Pa lo ta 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 mia pu va chu. Na me, na ma ro tin ra cha am pu na ta am pu chu. A ta nei cha cha am pu ta ta. Hi la le ta ma u no no. MDF no ta. Ar kha a mi a ko su che ma i ta, a khau i ta. Le lai pi cha ma ko tong hi chu. Cha nei ta le lai pi le kha ama ka khei ma, ama ka khei chi bu. Cha la, no pon ta CNA pa cha ta, chau pho thi sa hlu tu la yo, phe ne, the ko pho bi mo vo, a phe ne na me tu no po cha mo vo mi a te ta. E ma ri li te, te ma ko tho wa cha chu. Som hei tla le mo ko chu. Cha som hei tla le ama cha ta nei le te mi a ko fin hu ki ta. Le lai pi hu ta cha thua ne te le ta. A ta nei le ta. Mi a ko fin hu ve i chu. Bia hlung bi thi ta ba. Kha ta ma, sai hera le ta te, sai rai no na bo pa cha thai bi la. Sai hera le ta Mara mai a cha va. MTC, MDF la ta support no, a support li kha cha cha ta bi na, nam do ko no cha bi chi. Cha chau le cha ta. MTC, MDF la ta, ma hei ta bi che i ta. E pa tla bi, e pa tla bi, mi am ta chu. Okay, a pa la pa li ma, le tui te mai he vo. Le tui te mai he vo. A vo pa la khai ko. Le lai pi le ta, a ta ha ki a hau ve au ko mai tu. Le lai pi skha le ta a hau ve a tu ko mai tu. Le tui te ko mai te ve. Thakha, za chanei le ta, eima kei nei le khata, AA a pa vi am te ba te, a pa na ko ko vari the ba cha ta. Za chanei, e a kei nei le ta, AA zom hum hum ta. Sai he si zo nge ki ta. A mei ho we. A cha ta cha ta, Mara mei cha, ma mei ma pa nei. A mei, a ho we, a mei ma lam lam ta. Cha ka cha pi ne ne ka am cha pa. Ka Mara po cha, ki a mei cha cha ta na cha ya. Cha ki ne cha ya ta. Mara re te ta ko ri ton cha. A ma ne va kam chi ka. E em po za am ta cha. Hi a cha a mei pan hei pi ne. Si lam ta ko. A mei pan hei pi nam ta ko. Cha Mara po cha cha a mei pan hei li cha ka te. A mei pan hei li cha automatic ta ne cha. Ar ka a mi a pa ne te ka pan hei te ka. Cha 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 a pa pa li nam pan hei si cha. MTC, MDF no cha, cha dau ki ta. E ya pa pi am ta chu. A ta ne za he le mi fo ko ta le ta mak, sa ka ma ko le ne zo ka ta. Ri ma phu chi cha, pa cha ri ra. A ma phu chi cha, hau sa pi. Am rai ko nom hau si. Cha, cha vi. Le lai pi thau ne ko ki ko tho le ta. Phoi bo ri khle le ama ke zo cha se. Zo no ri khle nei ke nei pali a ke nei le zo cha se. Ya pa bu kha America mi da ma ru kha na hmu ma. Am be ku zo, ma pa tle ko, ma tle ni ko. E e cha. Khan hi vi a rai nu no ta. A thi ne nei le pa bu cha. Mara po, Chin Chong po, khazie a pahnei ba cha. Chare ma du le ta. Ama ri ma le, ma che khi, ma pa zu ma pa tha. E po po, e du cha yo, ma pa zu ma tha, ma che khi, mei khi ma tle khi. Khi la ama ri ma phi khi. E e cha cha ve am thi mi la, ama ri ma phu pa. To ka cha Mara mei cha kha ta ma thi kha. A phi khi ta ma pahnei kha. E e cha za chanei le ta thi cha, Mara mei pa kha zi ma, China a li ta cha pahnei pi. Khao pi, ko mo pi, a thla le cha ho ve a ze ve hi o, Mara po ma ze ve o, Mara po mo pa khe khe ma pa nei pa tu a thi o. Pa cha te ve. Na a Mara thi dem pa cha ho. Za chanei le zau ta. A chanei le ta, a ke nei le ta. MTC MDF ta hei hi i cha ta. Si ne po a thi ne, cha te ne. Ki cha fe ta ri. CDF Mara le ta pa khum ham ho. A lu le tam ham ho. Pia te chai ya. A lu le tam ham ho. Cha ngi le cha la cha. Khazie nge chi ba ta thi ba o ve am pi. Cha le khle ka. Lo lo a thi ba am pi. Cha le cha a thi li pi ka. Nam pa thi su chu. Kho ho ka ta hei bi ma ri chu. Cha ma ta hi la le ta nei tle Mara no po a cha va, MTC MDF a sa po no. Nge chi nga sa ta a mei bi sai ta nge thli ka ba, a bi ri zo nge thli ta ve. A de, Salai chi ma ta, a de ve bi ri ba, o, za kin hi le ta. Ki cha de, he ya ba na. Hi bi ri na ki mo, ki mo to ta am ho na ta. A di cha, na mei tu he thau nei thau thom pho cha, thau nei thau thom pho cha, ki ma po he ta he bi ri ke cha, thau nei thau thom pho zo ka, a dau khi khai. A dau vi khai. Ki mei khi ri cha cha, dau khi cha ta, a hri la ri cha ma, dau vi khai. A dau vi re ka ki pa sai ma na. Na mei la zo, MTC MDF no ta, cha dau vi lai khai i ta. Cha dau vi, cha dau vi lai khai i ta. He che, na ma MTC MDF, na ma support. Hi la le ta, ta nei le ta pa cha ma po. Thau ne ko kia ko khe le ta, sai he le a tau pa ta, cha ta ta, cha ta ne ta, ko ka. A ho ko bia, lo lo se, ki am ho ne da. I khe zi bi chi ma dau ro, na ma za tu. Cha kau le cha ta, i khe zi bi chi ma dau ro, ko tu le he ta. Hi la Mara mei. Ma u no cha va nei tle la no, pahnei bi chi. I che ru te te, a dau ro no ma tu na le ta. A hau ve a khei va, a hau ve a khei li va, nam pahnei sa. MEC te tla tle ta, tu ta, MEC te ki mian ta, a mei a dau ro, na cha ta, rai she li ta. MDF, MDF la hi, CDF no ta vo pa hlo i se te ta. Sem he cham tu chu. Cha cha phu cha ma. A ta nei le ta Mara pho le he ta. Mara mei le ta. Mia pa dau chi ra ba. A hau ta ma ku vi chi. MEC voter he pahnei chi va. Hi la le ta nei te la Mara cha he la kha. Mia pa dau nga khua vi chi kha ve. MTC MDF no ta. Cha ta cha se ta bi chi na mai ko ka MTC MDF ta tu nga ta. A tu khu lim va ka ta. A ta nei le ta mia pa dau, mia pa dau, ku ti khua vi chi. Tao thei hi la, te hi la, keimo ta, okay, te thei hi la, a dao rao na ra khu kha thei hi la, cha bo la tao khei hi la. Kha, cha cha kha ve, ki pachâna vâta, cha kha cha a tao thei hi la, a dao rao na tao thei hi la, ama za tao chi va. A châna sa tlao le ta, ma za tao chi va le ta, a hao ve, bi chi na mai ko, a hao ve a patlei, a hao ma patlei li ao, ka ka mei te ve te la cha so. Kha cha chô le ka ta, a tlei ke cha, ma dao, ma dao. Cha chô le a tlei li ke cha, a dao rao na ra, a ru chi cha. Cha cha ma pa thei chi va. Cha va cha a ta nei le ta. Salai chi mo ta a ri khei cha kha ve a cha ta ma. A dao rao na ko kha le ka ta. Hi la MTC MDF no ta. Cha ama cha dao, ama cha dao vi sang la va kha. Dao vi ta bi ri e ta. Hi la le ta MTC MDF no ta. Nam vo zai lai kha. A pa lo pa fu chi khi ta. A ri chi va ho ta. Ei chô le ta. Lo ma thu rao le ta, zo ka cha, a la lo te le ta, a bu sing la ta. Sa tlom pa cho ke cha, a ni yo, a cha yo. Cha zo cha a ri khe cha, i ma tu na ba le ta, ki mai MTC MDF, a ma bi ngli he, a ma nge thi sing la cha ke cha, kha la ta ding thi thi am pi. A phe zo ka pahnei thi am pi, a chi zo ka pahnei thi am pi. Ki mai ta ma do khi, am do vi thi ma no ka, do vi lai sing la ta. Dau vi ve pia ri ve pia dau vi ve pia lai ve lai ve lai ve lai ve lai ta hei dei li le tam ku kha ya. A ta nei pa cha te ve. Nei chi la ta Mara cha se, nei tle la ta Mara cha se. A ta nei ta Mizoram le ta si phe li ve a za nge hi. Tha nei cha tu pe ta si a za nge ma, a za nge vi. Am pan hai bo. A ta ha le ta do ha zi ka le ta. Hi le ta, revolution am vo to chô le ta, Mizoram ta si kha zi ma za, a za nge ta ba. Hi la nei tle la no, a au no, MTC MDF a support no, nge chi nga sa nam pa cha, nam pa cha chi re ba kha. Nam pa cha chi kha, pa cha chi le ta khei fa kha, ra mai fa kha, a ri khei cha cha. Cha chô le ta, a ta nei le ta Mizoram le ta si za nge, kham ba kha to ta ma za nge. MTC MDF no he, CNA ta, hi le ta, Arakan Army, AA ta chau cha si ho ta mi am ha i ne ta kam pan hei ve ba. Cha cha na mai zo ta pan hei chi fe ta ve. Nei tle la Mara no. A ta nei le ta pa cha ti te ve. Si se nga nei le ta, a za ra chi no. Ei de Mara mai le, ei de Mara mai te se, a rai no ta pa cha thai mu vo. MTC MDF a support no. Si se si le ta, pia ta na le ka ta, si se nga le ta, za au i cha ta. Nam photo no, vo zu, vo za ta, so kha rai vo he cha ta. So kha chu za le ta, citizen von hi lai i cha ta, chi le cha to i cha ta, ta nei le ta, MTC MDF he. Thei za nam pi. Cha thei za nam pi na a si la kha. Am vo nge thli to ta, na me bi am vo nge thli to ta. A dei ma, a dei ve tla ve. A dei tla ve. Hei nam to va. A cha khir vo ta. Na me nam pa cha na ta cha. Mara cha. Mara cha u no ma, ma cha ma ma. Nei tle la chu, nei chi la chu Mara chu. U no ma cha, a dei, u no ma cha, a dei. A dei cha, kha va le ta, nei chi la no Mara no te, kha ta nei le ta, kha ho revolution ma ma to. A ma tar ke ki kha ma cha ta ke, pan he ya ho. MTC MDF no cha, mi au lai ke re ta, ke li re ta, ma pa chi ba cha. CDM a tu ta, a ta ha ti tai ta, a tu li nam hlu pi. A chu za SAC la kha ni va ta ha ti ta ma au chau. Nei tle la Mara no. Nam vo pan hei re ta. A ta na he cha ri thi ta. A thi ve zo thi ve rai ke, ke lai ta thi zo a hlu pi am thi chu. Cha chô le ki me le pai te ma Mara me ma au. A chi ta cha ma ma ni so. A ta nei Mara ra le ta SAC. A hao ve mia le va. CC re ke ta mia le va thum ma. CDF Mara ta le thum pa ma. Cha chô le ta, a ma le ta cha chi ta ma o. Cha cha phu cha ma. Mara sai ta independent ka ti ne ma ta Mara ra le ta, thlau thia ve. A ri ko. Tlang ko le ta democracy ke chi le, neo sai ha mi, mi sta le ke ta democracy cha li o le na ma ke ma. Cha cha a phu cha ma, cha ve. Ei de ra pi democracy am ho li ke cha, a ha sai ho za kum ho vi ta pan hei fe va. A democracy vi ta pan hei fe va. Cha ho cha ta, Chin pi ni le ta democracy am ho khai ke cha Mara za am ho ho. Mara sai ta khatinai rai ta ma ta democracy lungwa mo ve. Chaba chata atanoh liata a rikhei ba cha ba cha. He CNA ta mia u yo, chokha lai lai rao le ta ma o ta. O ter khatinai ta ma o ampi. Khatinai ta ma o ampi. A hao ta ma mia u a ve. Ima pazura cha council ata ha hi. Chinland Council hi cha ka la le ne ka a phoi si ta padu chau ba la cha. Mi thi chai chia cha bon a ka rum no zo phi Mara ta ta. Chinland Council padu chau la cha. Hi Mara pi ta padu ba cha ve. Le po plu pi ta padu cha ve. Chin ra pi ta padu ba cha ve. Chinland Council he. Temporary ta padu chau ba. Temporary ta padu chau ba cha ta. A Mara bo tai to cha. Chinland Council ba. Chin chu za padu thi ni ra ta ta ta. Vuat pa thli ba ta. Cha le cha ta. Council padu go. Ata ha lo lo se temporary council la cha chau nei. Cha cham pan hai ra ba. Chaba cha na mai question ala o ba cha. Pachate hoti te hota. Le lai pi che loi vi che SAC kha na nam le te ta, um te ta. Thora si le nam lu che, nam chi che, nam pat ni che, nam lao chi che. Atanoh le ta na. Nau po a cha va biri za biri thai te ba. Le lai pi ma le ne am te ki le lai pi a ki ki. Ma nge tla ta phum pi ta phi kim pa chu. Phala pi ma le ne am te am nge tla phu ta phala ki a ra ki vi chu. Ri khe cha phala ki le ta SAC. Sakha kha ama le ne, phala ama le thene ta cha. Le lai pi le ta sakha kha, SAC au kha, e le lai pi cha ama le thene te wa cha. Ri khe cha SAC mau na mai ko kha ama le ne te wa cha chu. Te au cha, na ma lu, na ma chi ba lai chu. Hei de li ka pak te te be. O no po fa, kha phala, le lai pi ama le am te kha na, cha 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 vi kho na te kha, che pe phe te be. Apan hei li kam che pe phe re ma ra cha. A thai li ka ka tem pa thai so to ka, chei pa phera ta. Cha cha democracy chu. A thai li ka na thai chin nam to ka cha. A thai chin ta pa cha sang la ta, ri sang la ta, pa be sang la. Ka du cha ve. Ka du cha ve. Cha va cha atanoh le ta am pacha ra tupi cha atanoh CDF na mai khua sia va, ei de la le ta, na pua cha va, na vo pacha thai la, ei de vo to cha khau, vo to san ta, na pacha thai, MTC MDF a support no ka ri khei ba cha ei. Cha chau le ta, question aw va cha, CDF Mara phin, cha phin hu ve, na mai na zun hu i chi e mia ti chu. Pacha te, bi no ti le ta CDF Mara ta palau zi ta, palau ke ta, za ku bi chu. A mai, Ar kha a mi a ko chu i ta, a khau ki i ta, le ne chi ko phu i ta. Kha, palau ko zi i ta ma khau cha. Cha cha hau ve a khau nu. Khua se a hau ve a khau nu. Cha MTC MDF ta ta. Mia za khon, mia zun hi ta, mia ke i ta, cha ta mia ti. Na ma zai cha chu. A hau ve palau a mau. Bi no rei chai to ta, a hau ve palau ko mau ta. A va, sum hi tla la cha, a hau ve a khau. Ki mai ma, palau mau pa ta, a zu pa ta, za ke pi. E de, hi la le ta, bi no rei chai, cha ke pi khi. Cha, a mai na mia ke i am ta te, o, cha ta ta, online le ta, he, nam vo ri chu. MTC MDF no, please, please, hei bi lung wa ri kha ba. Hei bi lung wa ri kha ba. MTC MDF no, lung wa hei bi ri kha ba. Ni chinga sa ta. Hi ta hei bi ri ta la. E de, la le ta, nei tle la le ta, ma u no. Na me cha support tu ke. Nam do vi kha chau bo. Ta cha a mai ta, ta zai mi se ta online le ta, po, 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 am ko ri chu. Nam for city le ta, po, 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 am ko ri chu. A mai tla la hi ne. CDF Mara hi tla la hi ne. A da ro na ke i vi e. Mia te chu. Ka tlu cha, ka zi bi chi ma da ro na khau te welcome te sing la. I cha ru te ma ta bu. Cha zau cha pan hai te be. Cha zau cha MTC MDF no nge chinga sa ta. Please, please. A to ro ta. A mai to ta. A mai MCDF Mara to ta, AA mia pu ve bi la mia ta fe ta. Ka ta ne le ki mai pu thim pi e. A mai cha ki mai to ta CNA mia pu ve la ta pa ta ne. A mai cha am papu the ne. Mia patu am patu zo cha se, ma patu zo, ma pathi ve khai ne. Ki mai tla la hi ne. He, am papu thi khu vie, cha va se na do ro, nam tu thi khu vie te ke. Please, a dei te ke sa chai te ra. Cha cha khai chai va cha. Bi dei zo cha sa. Cha tong ta, Lai no ta mia u ya ta. Lai no he ta mia u a ta, CNA ta mia u a ta te ne, te he. Khati ne ra ta ma ta, mia u kele a, mia za u bi la nge chi ta ta te, la mia u khe a bi. Mara râh le ta, zina ma chi. Mara ma ta khai thi ni thim pi. Cha mi ma ta de khai thi te, a ru thi ve bo thim pi. Kha ma chi ve Mara râh le ta. Mia za u pa khei hro vi. Hi la cha re lu chi hi. Kha CNA ne cha mia za u yo. Ki mei te te ma u a hi, Mara le te te ki mei tem pi kia hi. A ma non hia vi hi. Cha cha pa hai ra va. A Mara khi te pacha te, pa hai khi ma khi ve. Cha cha cha. Cha to a fa tu ne le ta. A vo ri khi cha cha cha. Hi la le te a pa pi e te ve bi na ma ri va kha. Police, MTC, MDF no. Nai tle la le te na me cha support sa tu no he. Long wa cha ho cha bi che ko ba. A pa sa ka a pa ne te ta ta va. A ta ne hau ve a thi. E a thi bu. Za he le za ka e a thi bu na. Ki hla ta u thi ve nam cha sa tla ho ta ra ti le a cha khai ta ba e. Ki hla ta a fe ve no. Pacha te ve. A ta nei le ta chai ke cha, va lai tha, chu kha ba nge nem ta che. Vai lai tha khi nge phe te cha ta, nge phe te te se, nam pa nei tha ra ta nge phe la ma cha. Cha ro ta, khi a ma zo khi, nge phe ki mo ta khi ma lu hi. A ta nei le ta CNA le ta rai za se fa ta. Ko pali le ta, ko pali le ta, u thi a tlau von ta rai, a tlau va election a ong va ta, a ma tle thung va ta, ta nei le ta, pu lai i ta, CNA tha chem ri lai chu. A ta ha za po si la za cha se. Mara chau le ta, Mara ku sa piu ta, CNA le ta, mei se a thu ta, Mara ku sa piu ta, a ong ma ta. Si ka pho pia pi te va le ta, au ta. Mei se a thu chi va, CNA le ta, mei se a thu chi va, a cha ro ta. A ta nei le ta, mi au lai ta, a na a vo te to ta, he khe le ta. Au ta he khe CDF ta. CDM tu le te ta, tu khei le ta, warning am pi ton ta. E na patu ba i za, na thi ba i za ta ta. A za ra ba cha chu. Po si la, za ka pe he ti te ve. Po si la za bi na nge thli ke a cha ne, a dei ne ko, na ko ta tai. A ta nei le ta, CNA thachi a ri mai ko hi, CNA le le ta, rai che tu, cha ko, cha ko ta a lu ba, ama che thi le ba ta, mi hi ha ta hi, a pai no la ma cha. Ama pai lai khai chu. Cha cha CNA he che, am ta chu. Hi le ta o mi po cha se. CNA cha ta rai a che ba cha chu. Hi ho ta to ta ta, a rai mphu chu. Cha ma pi chu. Cha ho cha cha na cha ta mia pa hu bu mo ta, cha ma pi chu. Cha ma pi ku to ta ta ne hi ta to a cha chu. Pacha tu te ta. Cha va cha ta, hi CNA hi, CNA thachi ma ri von ta. Lai nawta mia u ye mia ta von ta. Cha to ta mia ze phin hu ama ta va, bi hi, a dei li va la cha le hi. A ta ne a haw ve palau zi ta kho. A haw ve palau zi ta, CDF Mara ta, palau zi ta, bi no re che. A haw ve a tsu ku. Tsu ku ba ve va phu ba rum pi. A mai cha palau ko ku e ta ma ma kho bu. Pacha bu. A ta ne le a haw ve Mara Mara thi se le le ti ta, phei dei cha ku ma. Po rau no zo cha se, ke ti ma mu zo cha se, si la zo cha se, bi le khei zo cha se. A pha ta ta bung i thi ta ve. Pha ta ta ki cha re pha ta ta. A dei ta ta. A ri khei. A ta ne le CNA a thi lim pi zo ta pathi sa lai chi. Nam ta ba hei bi sa. Phatla cha vo to i chi, vo pala i chi. Nam ta ve cha vo cha pa i chi. Nam ta za hei bi ko cha fo do ki re cha ve. Long long cha fo do ki re cha ve. A za thi chi ve pi. A zung, nam ma, ma tha nam hei ka ta, a fe ma fe ma lo kwa bi ko. Hi ta palai, palai, palai ta a lo ko to le ka ta. Screenshot to ta chu. Cha cha vo to e ta he, am pala chu. E a cha ne, a cha ne. Pha thla vo la se ne. E a dei ne, cha fo cha ke am cha sei lai chu. Cha cha hei bi le ta hei bi. Mara party a pan hei khei mai ko. CDF Mara sponsor a zo cha se. Nam pan hei ke cha, cha na pu pu a dei ma dei, a dei ke cha a dei, a dei li ka dei bia cha te yo. A sai bie a hawh ma zai ta ka ba. A ri khei ba cha ba. Ki cha. Online le bie ri ta. A dei ba ta bie a ri ba cha. CDF Mara za ma thi ki cha ma thla ta to ba ta. CDF Mara ta to ki na bing ma to la to ki mei cha. A mei la ta paru ta ta hi ta pathi bi li lai. Ba ngu thu lai. Za chanai le ta ma ta. A dei ba ri ri mei ma ba. Hi la le ta Matupi le ta. Tai pu le ta ma ram po za thi ta. A thi ne ta ma ta ri. Tlai bi ko. Thle ka thle ne ta to ta ru am ko lo ko. Nam pam na, online le nam hu tau sa sa. Pachâ tu. Keimo cha ma thi ke cha, ama thi ke cha, a to kina ta, ka lo ba ta, to kina ma to lo ma. Cha le cha thi ba ma pa hei lo ma. August thla nei khu le ta ma, a khu nei le zo kha, pachariam thi chu. Zu ta thla. Mi fo ko tla le ta thla le ka ta, a hau ma pa bu. Ma pa bu sa sa sa, am hau sa sa sa, am rei ko no ta am hau sa sa sa. Hi le ta, online le ta, bie na re ba, na khei ke na mei kha. Na khei ke na mei kha. Okay. Bo lo pa ti si ve, hi ho cha. Na khei ke ta na mei kha. Na khei li ke, na mei ke cha, pa ta na mei, na mei ke li ke na. Pu se, I don't care. Na mei ke, na mei te, na mei ke li ke. Pu tai. Na mei ho na. Cha va cha ta, a ta nei le ta bie ama ri va hi. Bie ama ri va hi. Dai ti pi re ta sai hi ne ta bie ama ri va ta. Nam pan hei tha re. A ta nei si ma la pakha, kha zi bi chi ma ta kam ho re. Pachâ tu, si ma la pakha zi ta ma ta, rai shen ta ta kam ho sa. Dollar sawli phe pa ngom ho. Si ma la pakha le ta. Cha cha dai ti pi ta ta ni le, bie a vaw re ma ra cha, ko pachâ hre ma ta, a sai hi ra ta ni le bie ri chu. Chau fo he, recipe keimo ta ma cha ta, ma mei phen ta ra, re ma se le ta, keimo, keimo le the za ma pi re, ma ra cha. Cha va cha ta, ma ra ra chu le ta. Keimo ta ta, ama au thi na ra von ta. Keimo ta ta, freedom ta ma au thi na ra va. Keimo ta ta, khu, khu ma kha thi na ra va. Lo la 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 ta ta, ma thi thi na ra va cha ta. A hau te ma ta, a bu le ta, rai ma se ka la ra cha. Keimo au ta, keimo ta nia ta, keimo ta lua ta ta mai mai ta. Ma le ku ta, pa ri pa tu chu kho ra cha ve. Cha, ma rai cha chu. Atanoh, ri papi rai she papi ma to bo kha ma nama za. Alo kha mi cho. Nama za khan tu chi. Question che he ti he. Ri papi, pi papi, ta ka pi papi. Ama po ta be ra tlau she pi. Ei de ra ngi she pi, she papi, ri papi ma ta. Na khan tu. Wo pala tu. A pi na zi ma pi a ba chi, a la kha zi ma la, na la kha pho bi. A phe ta ze, an hi na, an hi na zo cha, a zo an hi na zo na tai si si yo. Na thai na thai na na vo pala tu, vo ri tu. Na ma di ke ri le, za phi ro le na aw che te khai kho. Cha vâta, bi ama ri he a hau ma ta, respect pi ta, ma aw ra cha. Cha vâ cha ta, atanoh le ta, bi ama bo ri va he. Sai hi ta ma ri va, hi la le ta, a pa lu a tlai thai li va. Ma la ha nei cha, mei kha ma bo. Ama khi, ama khi ta, ama le thu khai ba, ama rai ko no. Mei kha ma bo. Ama khi, ama khi ta, ama le o. Le i a ta, cha le cha ta, hei dei bo, hei dei le bo pu ba o. Kha zai ta, Mara rai kha te ma phi khi o ta he, a ma pan hei thim pi. Cha cha ta dei phi na ta, ma ram phi ki cha, na mong ki ta, ma hei dai ti phu. Na mong ki ta, Mara rai, ma di cha ka li ki ta, hau ma di ya, zu phi pu mo, za di he ke pu mo. Na mong ki la Mara ya ta, Mara rah a mei hu ra ba. Cha vâ cha, Lai nawta mi a u a vei. CNA ta mi lo lo mi a u vei. Lai nawta CNA ta mi a u ti ne ra ba, a zau ke ta ma u vei. Atanoh le zu phi ke, Mara mei ta ko u ma. Ama ko u, ki mei na u pi zu phi ne ke a ta ba, vo ri te. A mei ta zu phi khon si te, a ta ta ki am chi ki ki. He la pi tu i, zau hi i. Na, ama ta chu, mi a to i internet la le, ama ta chu. Mara po ta, a chô le ta ra ko che ma, che na no hi vi. Cha ho ta Mara rah le ki me ta u ta ho ta ma no mi hi ba o vi. CNA za za au le ta okay a vi. Ama ra hlu tu. Che re a dur ba hlu tu. Cha CNA te mia u ya ta cha, no, am ha li ba cha. Cha tawh ta CNA he, am tha, am pa chira am rai cha ve. Am ra me me hu tu ba ma cha. Ra a vai tu ba CNA na ma cha. Cha vâ cha ta, a ta ha le cha cha se. A pa VA ta ta, MTC, MDF no. Nei tle la no po na, na ma do ki ka long wa am ha li ba cha. Kha, a ri ko na za he zo kha. Nama phia tli zo cha se chare a du i cha ta, nama phi tli zo cha se, nama ku tli zo cha se, a hau ki ma cha tai vi i, a hau ki ma operation cha to vi, CNA. Sau chu ru hiam au ki si zo le. Aizawl le ta, a hau ma ku a tu ta, a tu zi au ki a hau ve, company le ta, a order. A hau ve ku tu zo, a hau me a order. Kha va mai ta ma a order. Aizawl na ma pha, Delhi na ma pha thi na ra ta, a hau ve, ku a kha. Hi la le ta, nei tle la le ta, au no ki ta, au, ADMA ki ta te se, ADMA ki ta. Kha, Burma mi am ta, thei ta me a ta. Burma mei cha ta cha to, a hau ve order. A hau ve operation cha to lai i. CNA nge the. A ta nei ting jam za ke, Victoria ma khau ke, ama thlai ke, rai ma se ki. Pan hei te ve. Ki ma cha, a hau ha ma pa fui, a hau ma, Mara me, a hau ma kum ta, pan hei chi bu. Cha, cha salai chi ma pan hei vi nam to. Pan hei khai. A member a cha hra ba ta a te a rai pan hei sha. Hi la le ta. Ra sem au hra ba ta. CNA, CNAF le member le am au hra ba ta. A chan da am pan hei la ma hra bu. Cha, cha pan, am le la hra bu na. Am le la lai hra bu. Kha tlu cha ta ma, CNA le ta ha ta, Aizawl le ta, au no. Ku phe a tlai li no, a tla li no. Au ki i ta, Khazih bi cha ma ta ka ma ki hra. Khazih bi chi ma ta ka ma pi hra. Ni de ma pi hra. Pa cha te ve. Cha tlu rai ma hra hra bu. Ma pan hei hra bu. A pia pa na ba. Ama ze chi ti he la. Ama ze zo chi chi ti he la na. Ki pa kha te ma ta. Hi po che MDF cha ta. Cha ta ma ba ta ke cha. Anu ta, anu ta. A ri khe cha. Kho ga pathipa lo nin hi ma. Salai chi ma ta pathipa lo le au ve. Mara mai la cha. A ta ha hu hi lam he lai. A bu tu la am cha. Ki na hu tung po na ma po kha he la le ta. Ana pi mu dai ti na au hro chu. Ki ma cha hu tung po ki ma hi ta na ma kha am he la le ta. I cha bo cha dai ti au hro chu. Cha cha cha, am pathipa lo ma pa cha ra ba. Mara po, Mara po ki ti ne ma a hu the ta ta. Chin tai ta a hu the am pi. Cha ba cha pa lo phen pi ta au hi. Pa lo phen pi ta au hi. Ma ta e de la ta a au no. Ama u no no. Nei tle la no. Hi tlu na ta a Mara bu ta, hi tlu na mia mai kha i cha ta. Kau mia pa cha i cha, hi tlu na mia phi khi va chau le hi ta. Kha tlu cha ta ma, ma cha lau sa. Nama tu nama she mai ko le kha zai ta baun ha chi sa la. Nam pa lo thi le ta. Du na va, nama hi ka, kha ti nei rai ta. Mia mau va kha ba. He la le zo ta, ra he cha ri thai cha ve. Ei de ra, a bu ti le ta. Nama khau na re cha. Nei chi la Mara la he a khau ri ya ta. Ki mei te a phe te ta mei hu ra cha. Cha cha cha, ima mei hu na ra ba. Ki mei ama rai ka la cha chu. Hi ta ama bu ka la ra cha chu. Cha ta, a bu pa ta hi tlu na mia mei kha ri cha kha tlu cha ta ma. Ma lo. He la a Mara bu phun to, a bu phun to cha. History la ta, ai, a nei tle la Mara hi ta. Ni de cha se la pi cha se. Cha ta na cha ta mia te ta ta kha tlu. Nama history li ro ve. A di ku cha, a ta nei le ta MTC, NDF la ta di i cha ta. He bi number ri he, ama po hi na, ama po hi na, ama po hi na, ama po hi na, cha ta na te te, history le li thai ro ve. A bo wa kha ti ne ma ta, li thai ro ve. History na operation la a ro. Hi la le ta mu ta, pham hu zo cha se, sam hu zo cha se. Kha ti ne ma ta, nam bi li a ve. YouTube le ta nam bi li a ve, nam pho cha ta YouTube le nam bi li a ve. Keima a thi zaw ta ma ta a zi tu thi a ve, nama bie a pari o. Cha cha nama panhai ra ba. Cha ba cha ta. Hi le ta a khosing ta a bori khe cha cha cha. CNA ta mia u a ve. Lai no ta mia u rai rai ve. Lai no sai ta mia u a ve. Hi Chinland Council hi CNA to ta padu ban a cha he ta hi a ta CNA to padu ve cha ve. Hi le ta phu hra hi cha ri hi cha ki CNA pa pa ta hi cha ki ta padu ba temporary. Phau kheu ta padu chaw va la cha. Le tla pi ta padu va cha ve. Temporary chia ka la le ta. Le ne ka appoint si ta. Chia ka la le ta padu chaw va council la cha nei. Ama ra vo pho ton ta. Mara zau vo le ni hro ta. He kha za zo phi za sai tha za lo tu zo vo ni hro ta. Te le te me pa sa tla kha ia ta. Cha che le ta a tai va kha. A hlu a khei na ka council ta di ko. Cha council to ta. Hi le ta ra khe tu ra ba. Hi le Chinland Council le ta a tu tu ra ba. Vo vo le la ta ta vo pa thle la ka party vo o la hia ta. Che le ta a tle ka ta zo le a tu. Cha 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 a Mara ka ma phi ki ka yo. Zo phi ta phi ki yo. Mara ta phi ki a ra mai a ma ta ta mai hu. A ma ta phi ki yo. A ma khe da ta phi ki la yo. Cha cha. Cha sa tle chi cha cha. Khama khama si ne te mia u ne ra la pi o hra ba. Lai no ta mia u na ra a la pi o hra ba. Lai no ta mia u ia ta nam te ba cha ke cha. O Mara mai hi ta. Zu phin po khiam ko u mi i ta pa cha la. Um pi nam ta nam pa na ke cha. A mai za mia u hro vi ta ka pa na.